In Kimberly, wi 14 in jun. In petik Kalpul Sinik Che, tijin tintijoj wib' re segundo básico. Laj inkomon, ilan inwil taq ra ek'l tisek'saj taq. Wi chuchqaj, jalan jpixb'aj relk'ualaq tijb'an taq. Wi chuchqaj ta tiyolow taq rik'il relk'ualaq, kita' tijta taq re nen jb'anikaq, nen rajwax rechaq. Wi mul ta tijloq'aj taq jwich. Laj ori, inchuch wi chi jxo'l jun puq chuchqaj wi la mas tijin tijk'ul nen jk'isaj, nen jpixb'aj jun ek'l. Komo re ajk'amal b'e re tinmit Suecia, pech UNICEF, jinon Fundación Sobrevivientes, xik'il man wuj ri tiqak'ut nen jk'isaj, nen jpixb'aj taq ra ek'el tiyasaj. Taq ra ek'el q'opoj taq anm, pech k'ojol taq winaq, nen jloq'aj jwichaq. Pasan cuatro, así lo volteamos. Ri k'u jcholaj tib'ansaj nen k'u tijb'ij xil man wuj ri. Xil tijye' taq chuchqaj wi laj ranm re tijkoj taq chu nen jk'isaj, nen jpixb'aj jalk'ualaq. Jinon li tijk'ex taq or taq pixab' nen rechaq ajwich tijkoj taq. 9. Página 10. Están los Rik'il man wuj ri' xinwetmaj jloq'aj jwich, jinon li' tinwilb'ej taq rik'il nojel wan. La página 18. Li' etmal qawil, tijin tiqatijoj taq qachuch, tiqaye' jun sik'in re yaq anm re tipe taq ik'il chi jretmaj. Jinon we nen jchuch, jqaj, k'utuw chuch sek'ik ralk'ual, kita' tib'ansaj jinon li', rajwax na tijloq'aj jwich ralk'ual. Xk'is jkojik man wuj ri', klali' tilmaj wi nen xk'ixaj no'jaq. Jinon wi nen us chaq jch'ab'ejaq laj ja, jinon li komon. In tinb'ij man wuj ri' tito'on laj inkomon, re jk'isaj relk'ualaq qawinaq. Jinon li' chuchqaj tax kitijsek' relk'ualaq, jinon li' qus jpixb'aj tijb'an taq. Tiyolow taq rik'ilaq, tijloq'aj taq jwichaq. Klen li' sib'laj tito'one'.